Just Bengal, the two. Basket by Malloy. Basket by Malloy. By Malloy for two. Kurt Hendricks. By Malloy. 23, Daniel Diamond, and number 10, Isaiah Tessier.